Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Каспийск трубопроводный консорциумин буйнч зураһар хулдҗ авсн рентген-маммографическ аппаратын герчлһ цаас байрин кемд бәрүлҗ өглһнд Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков орлцв. Энүг КТК-Р-ин генеральный директорин дарук Михаил Гришанков бәрүлв. Эн цага техник нег селгәнд 30 һар күүг шинҗллһнә арһ өгчәнә. Дәкәд болхла, кеҗәх шинҗлтин чинр өөдлүлҗ, гемиг эртәс олҗ авхд нөкд болхмн. Нег онкологин учрежденьүр балһсна болн районын әмтн ирнә. Тиигәд кесг цагас авн энд эн цага оборудовань керглҗәсмн. Урднь бәәсн маммограф хуучрв гиҗ эврә үгдән ах эмч Земфира Мутулова темдглв. Дәкәд болхла, учрежденьд автокөлгн белглгдв. Ода онкологуд зураһар таңһчин хол бәәх селәдүр йовҗ чадҗана. Кесг җилмүдин эргцд Хальмг Таңһчин болн регионд ик алв өгдг Каспийск трубопроводный консорциум хоорнд хамцу үүлдвр күцәгдҗәнә. Таңһчин бәәрн әмтнә җирһлин чинр болн социальн бәәдл ясрулһна көдлмш давулгдҗана гиҗ КТК-Р-ин генеральный директорин правительствла залһлда бәрдг дарук Михаил Гришанков темдглв. Керг-үүлдврин чилгчәр онкодиспансерин көдләчнрлә харһлт болв. Дәкәд гиичнр шинҗлтин оборудованяр тетксн талдан кабинетмүд хәләв. Эрүл-менд харлһна, «Демографь», бәәрн болн балһсна эргндк, «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс», көдлмшин бүтәмҗ келн улсин төсвс таңһчд күцәлһнә зураһар болн 2023-гч җилин аш диглһнә сурврмудар Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева сүүр давулв. 2023-гч җил эрүл-менд харлһна келн улсин төсв күцәлһнә йовудт 30 үлү то эмчин оборудовань, хол бәәх эмчин учрежденьсин төлә һурвн автокөлгн, 346 сай арслң мөңгәр эм хулдҗ авгдв. 2024-гч җил Городовиковскд, Приютнд, Цаһан Амнд поликлиникудин тосхлт төгсхмн. Юстин района стационарин капитальн ясвр күцәгдхмн. Эмчин учрежденьсин төлә хойр автокөлгн, йисн то эмчин оборудовань болн эм хулдҗ авгдхмн. Бәәрн болн балһсна эргндкин бәәдл келн улсин төсвд ордг региона төсвсин халхар 2023-гч җилин ашар 140 дөрвлҗн метр әмтн бәәх гермүд эдлврт орв. 2000 һар дөрвлҗн метр нурҗах гермүдәс әмтн шин бәәрнд орв. 12 олна болн 10 гермүдин өөр бәәдг һазрт сән тал тогтагдв. 2024-гч җилин зурад 13 олна, долан гермүдин өөр бәәх һазр ясгдхмн. Нурҗах гермүдәс шин герт орх иргнмүдиг орулх зураһар Элстд, Цаһан Амнд, Городовиковскд, Яшкульд әмтн бәәх гермүд тосхгдхмн. «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн улсин төсвәр 2023-гч җил бәәх некврлә таңһчд 161 дууна хаалһ ирлцүлгдв. Хаалһин зокал бичә эвдтхә гиһәд таңһчд 36 зургудин болн видеофиксацин комплексмүд углгдв. 2024-гч җил бәәх некврлә 115 дууна автозам ирлцүлх зура бәәнә. Йисн тагт ясгдхмн. «Демографь» келн улсин төсвәр таңһчд бичкдүдтә өрк-бүлмүд дөң авчана. 2023-гч җил 2878 өрк-бүлмүд һурвдгч болн дарани үрн һарснд мөңг авв. 729 олн үртә өрк-бүлмүд региона экин капитальн мөңг авч олзлв. Ик Буурл болн Целинн райодар «Спорт — норма жизни» региона төсвәр спортын талвңгуд бүрдәхин төлә оборудовань хулдҗ авч углгдв. 2024-гч җил келн улсин төсвәр Элстд физкультурин цогц батрулһна комплексин тосхлт төгсхмн. 2023-гч җил көдлмшин бүтәмҗ келн улсин төсв көдлмшин бүрдәмҗин халхар федеральн концепцин цутхлңгин залт эклҗ көдлҗәнә. Яшкулин 2-гч тойгта хаалһин залтын 33 көдләчнр болн таңһчин бәәрн болн эврә залтын 16 күцәгч йосна органмудын элчнр көдлмшин бүтәмҗ өөдлүлһнә эв-арһс икдүллһнә сурһуль дасв. 2024-гч җил таңһчин күцәгч йосна органмудын 15 көдләчнр иим сурһуль дасхмн гиҗ зуралгдҗана. Дәкәд болхла, Хальмг Таңһчин 2024-гч җилин сурһмҗин сән гисн дамшлт региона девсңгин марһан давулгдхмн. Регион 12 келн улсин төсвс күцәлһнд орлцҗана. Энүг күцәхин төлә 2023-гч җил цуг халхар 7 җува һар арслң мөңгн йовулгдв гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев цуг Әрәсән агрономическ селвцәнд орлцв. Сүүрин йовудт минеральн удобрень хулдҗ авх, мана һазрин тәрәнә эк нөслтин иргчин туск сурврмуд хәләгдв. 2023-гч җилин ашар Хальмгт 832 миңһн тонн буудя хураҗ авгдв. Авсн урһц сүл 5 җилмүдт хураҗ авсн урһциг дундлад авсн үзмҗәс 35 процент өсв. Намрин тәрәнә болн олн җилдән урһдг өвснә һазрин аһу тоод авхла, таңһчд 2024-гч җилин урһцд орҗах һазр 325 миңһн гектарас үлү болн давсн җилин үзмҗәс 3 процент ик болхмн. Цуг кегдх агротехническ керг-үүлдврмүд күцәхлә болн теңгрин бәәдл туслхла, таңһчд селәнә көдләчнр давсн җилә әдл урһц авч, 100 болн энүнәс даву процент зуран болн шаңһа дөң олзллһна үзмҗ өсхмн. «Цевр усн» федеральн болн «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн-улсин төсвсәр Яшалта болн Ульяновск селәдт усар тетклһнә объектмудын тосхлт төгсв. Энүнә чилгчәр Яшалтан района 6,5 миңһн улс сән чинртә уудг уста болв. Эн объектмуд тосхлһна йовудт эн селәдт ус хурадг шин боодг, ус белддг станц, усна шин сав, усн дарлт икдүлҗ, энүг әңглҗ хувадг Рожновск бәәшң тосхгдв. Дәкәд болхла, «Цевр усн» федеральн төсвәр Хальмгт 2023-гч җил Хар Һазра района Нарн Худг селәнд усар тетклһнә объект тосхгдсмн. 2024-гч җил Лаганин балһснд, Цаһан Амн болн Троицк селәдт усар тетклһнә объектмудын тосхлт цааранднь давхмн. 90 җил хооран Первомайск поселкд секгдсн школ сурһульчнран түрүн болҗ тоссмн. Эн цагин эргцд багшнр кесг зун көвүд-күүкд сурһҗ школасн һарсмн. Эндр өдр Первомайск селәнә лицей өөнән темдглх белдвр кеҗәнә. Лицеистнрин эргндк бәәдлин тускар мана дарани зурцас медҗ чадҗанат. Дөрвн гермүд бәәсн «10 лет Советской Калмыкии» дөрвдгч тойгта совхозин цутхлң селәнд 1934-гч җилин хулһн сарла дундын школ секгдсн цагас авн Первомайский поселкин дундын школын тууҗ эклнә. Школ көдләчнрин общежитьд бәәршлсмн. Эн хуучн, бичкн харңһу өрәстә герт сурһуль сурхд дала таал уга бәәсмн. Парт, дегтрмүд, дөңцл тоот цуһараднь эс күртв чигн, бичкдүд сурһуль сурх ик седклтәһәр шин секгдсн школур ирсмн. Түрүн җил школд 60 бичкдүд сурчасмн. 1991-гч җил ик ончта үүлдвр болсмн. Энд хойр давхрта, чолуһас тосхсн, цутхлң түлдг шин школ тосхгдв. Школын хуучн бәәрнд таңһчд һанцхн малчнрин болн фермермүдин үрдүд сурдг интернат секгдв. Эн селән делгрҗәнә, бичкдүдин то өсәд йовна. Сурһульчнр шин, эн цага оборудованьта классмудт сурна. Багшнрин келсәр, сурһулин классмудт сурһульчнрт медрл авх цуг кергтә тоотар теткгднә. Лицейин өөр шин сойлын гер бәәнә. Энд поселкин әмтнә төлә дегтрин саң көдлҗәнә. Бичкдүд болхла бас нааран ирҗ кергтә тоотан олҗ авна. Лицейин сурһульчнр хальмг, орн-нутгин болн нарт-делкән бичәчнрин үүдәврмүдин халхсар һазр медҗ, үзҗ зуульчллһ кенә. Эндр өдр школд 73 сурһульчнр сурчана, 16 багшнр көдлҗәнә. Ода сурһулин кемин йовудт эдн цуһар өөрдҗ йовх өөнд белдвр кеҗәнә. Намрар давх байрин керг-үүлдврмүд давсн җил школ төгсәсн сурһульчнриг болн эрдм-сурһулин ветеранмудыг темдглҗәх өөн хурахмн. Аҗин Светлана, Эрднин Ангелина, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.